Salmo 11. I Pammakatalo ta Yafu. Ta Yafu e ku nga pakikuragan, anni mabba i kaulapam nga makkagi niakan. Kunna mammanu makkagag ka nga umay ta kabukiran, ta i pana na marakay ira nga totolay ay aggaparan, tapenu ta nattagguadda, kannadda danuri i mapia ira ta affutufutuan. Anni paga i makua na tolay nga mapia nu makadabba ngana i fundasionna? I Yafu ay egga ta masanto nga templona. Ta langi i gian na tronona. Paggasinanna ngamin i totolay ira, anna ammuna i kukukuadda. I Yafu ay porebanna danuri i marakay anna mapia. Ngem ikalussawna danuri i ari mamarulo ta dorobna. Zumozozog nga asufri anna baggang nga umafa-afi i enna nga ivuvu ta totolay nga minattagaruli. Kastiguanna ira ta patu na paddag nga makalussi. I Yafu ay matunung, anna ayatanna i mapia nga makamakua. I matunung ira ay masingadda i mukana. Salmo 11. Salmo 11. I Pammakatalo ta Yafu. Ta Yafu e ku nga pakikuragan, anni mabba i kaulapam nga makkagi niakan. Kunna mammanu makkagag ka nga umay ta kabukiran, ta i pana na marakay ira nga totolay ay aggaparan, tapenu ta nattagguadda, kannadda danuri i mapia ira ta affutufutuan. Anni paga i makua na tolay nga mapia nu makadabba ngana i fundasionna? I Yafu ay egga ta masanto nga templona. Ta langi i gian na tronona. Paggasinanna ngamin i totolay ira, anna ammuna i kukukuadda. I Yafu ay porebanna danuri i marakay anna mapia. Ngem ikalussawna danuri i ari mamarulo ta dorobna. Zumozozog nga asufri anna baggang nga umafa-afi i enna nga ivuvu ta totolay nga minattagaruli. Kastiguanna ira ta patu na paddag nga makalussi. I Yafu ay matunung, anna ayatanna i mapia nga makamakua. I matunung ira ay masingadda i mukana. Salmo 11.